Ko e tau fakahiku a nei, ke he tau fakaholoaga ne fakahigoa ai ko e Pride Project, ne kua fakatū ke fakamalolō aki e tau puhala tau siosiaga, ke he tau fakatokaaga he 15 e atu motu he Pasifika. Ko e fakaholoaga nei, 6 e tau he fakagahua ki ai, mo e fakatupe ai he matakau European Union, mo e matakau NZ Aid, ka e fakagahua ai he Aoga Pulotu he Pasifika Toga, fakaako aki e tau fanau he faahi fakaako tama ke maeke a lautolu ke matutaki fakaako atu ke he tau fanau e tau puhala, ke iloa e lautolu e tau mena kua fakaako ki ai. Ko e aho ne afi ne foaki ai he matakau ne lago e gahua nei ki ai e fakaholoaga Pride ke he Fakatufono Niue mo e tokologa ia lautolu kua tolo atu ke fakamooli ai e fakaholoaga nei. Mai he fakaholoaga nei, falu pepa foki kua talaga ai ke he tau matakau kehekehe he motu, ke lata mo e fakaakoaga he tau fanau. Ko e tau fakatātāaga he tau pepa nei, taha e faahi tapu kua hafagi ai he faahi fakaako tama, ke maeke ke kitekite ki ai e tau tagata.